เมาแล้วขับ ไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์ อย่าปล่อยตัวเข้าเกียร์ว่าง เสริมสร้างชีวิตครอบครัว ตั้งจิตอธิษฐานสาบานไว้ว่า วันเข้าพรรษาเลิกราแล้วเล่า เข้าวัดทำบุญกันเถิดพวกเรา ให้พระขัดเกลากิเลสเบาบาง หลวงพ่อเจ้าคุณท่านคอยห่วงใย อยากเห็นครอบครัว สดใส ปลอดภัยในทุกทุกทาง เลิกเมาแล้วขับ ไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์ อย่าปล่อยตัวเข้าเกียร์ว่าง เสริมสร้างชีวิตครอบครัว ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคี และร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานในพิธีทำบุญ 1 ทศวรรษ 10 ปี ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ บ้านสบเติ๋น ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที บุญใหญ่ 10 ปี มีครั้งเดียว ท่านสามารถร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพโรงทาน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาประตูชัย ชื่อบัญชี ที่พักสงฆ์ธรรมาภิวัฒน์ เลขบัญชี 536 075 5318 ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลาย ผู้มีความเคารพนับถือพระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำ คณะสงฆ์ คณะศิษยานุศิษย์ คณะศรัทธา พร้อมใจกันจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบรอบ 59 ปี จัดงาน 2 วัน วันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม และวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้ไปร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบรอบ 59 ปี พระครูวิสิทธิ์ศีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำ ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทั้ง 2 วันโดยพร้อมเพรียงกัน ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ โปรดติดตามในตอนต่อไป สวัสดีครับ บทที่ 30 คหบดี สิ่งที่ผมข้องใจสงสัยมันมีหลายอย่างนะครับหลวงพ่อ พระบัวเฮียวพูดอย่างเกรงใจเป็นที่สุด งั้นก็ว่าไปทีละอย่าง นึกว่าวันนี้เป็นวันของเธอก็แล้วกัน จะได้ไม่เอาไปเที่ยวพูดว่าฉันไม่มีเวลาให้ โธ่ หลวงพ่อครับ ตั้งแต่มาอยู่วัดนี้ ผมยังไม่เคยเที่ยวเลยสักครั้ง แล้วจะเอาหลวงพ่อไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง พระหนุ่มปฏิเสธเสียงแข็ง แน่ใจนะ ท่านพระครูคาดคั้น แน่ใจครับ แน่ใจ 100% แล้วเมื่อตะกี้ใครว่าฉันให้เจ้าขำฟังล่ะ ว่าฉันไม่มีเวลาให้เธอ เธอพอจะรู้บ้างไหมว่าใครว่า ก็พอจะรู้เหมือนกันครับ แต่เขาไม่ได้เอาไปเที่ยวว่านี่ครับ เขานั่งว่าอยู่ตรงนี้ ตรงที่ผมนั่งนี่ พูดพร้อมกับชี้นิ้วลงมาที่พื้น การได้ยั่วพระอุปัชฌาย์เป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ของพระบัวเฮียว เอาตัวรอดจนได้นะ เอาละ ฉันขอชมเชยว่าเธอเก่ง ฉันยังไม่เคยเห็นใครเก่งอย่างนี้มาก่อนเลยจริงๆ อย่างนี้น่ะอย่างไหนครับ พระหนุ่มไม่วายยั่ว ก็อย่างที่เรียกว่ามะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูกน่ะสิ ท่านพระครูเฉลย การได้พูดจาหยอกล้อกับน้องชายในอดีตชาติทำให้ท่านมีความสุข แม้ว่าฝ่ายนั้นจะยังไม่รู้ ว่าชาติหนึ่งตนเคยเกิดเป็นน้องชายของท่าน ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อก็ต้องไปฝึกปาเป้าใหม่ หรือไม่ก็เพิ่มมะกอกเป็นสี่ตะกร้า ถ้ายังปาไม่ถูกอีก ก็เพิ่มเป็นห้า หก เจ็ด หรือแปดตะกร้า มันจะต้องถูกสักลูกหนึ่งจนได้แหละครับ พระหนุ่มแนะนำ เอาละ เอาละ มัวพูดเยิ่นเย้ออยู่นั่นแหละ จะถามอะไรก็ถาม ฉันเป็นคนไม่ชอบหายใจทิ้ง ครับ ผมเองก็ชอบหายใจเป็นการเป็นงาน งั้นผมขอเรียนถามข้อข้องใจเลยนะครับ ท่านพระครูพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต พระบัวเฮียวกำลังจะเอ่ยปากถาม ก็พอดีกับบุรุษผู้หนึ่งคลานเข้ามา พระหนุ่มมีอันต้องถูกขัดคออีกจนได้ เถ้าแก่เส็งกราบท่านพระครูสามครั้ง กราบพระบัวเฮียวสามครั้ง แล้วพูดขึ้นว่า ผมต้องขอประทานโทษที่มาขัดจังหวะ แต่ผมก็จำเป็นต้องมา เพราะอยากพบหลวงพ่อมากครับ เจริญพร โยมเถ้าแก่มาคนเดียวหรือ มาคนเดียวครับ ผมเหมารถแท็กซี่มาจากกรุงเทพฯ อย่างนั้นหรือ ทำไมไม่ให้คุณนายดวงสุดามาส่งล่ะ ผมไม่อยากกวนเขาครับ อีกประการหนึ่งผมอยากให้การมาครั้งนี้เป็นความลับ ทั้งคุณกิมง้อและหนูดวงสุดาไม่ทราบว่าผมมา เถ้าแก่เส็งตอบ อ้อ แล้วจะค้างหรือเปล่า หรือว่ากลัวทางบ้านเขาจะเป็นห่วง ไม่ค้างครับ ผมว่าจะมากราบหลวงพ่อแล้วก็จะกลับ ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ทานอาหารกลางวันเสียก่อน เดี๋ยวชวนโชเฟอร์เขาไปทานด้วย คงไม่รีบร้อนใช่ไหม ครับ ก็ตั้งใจว่าทานอาหารกลางวันแล้วจึงจะกลับ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับที่เมตตา พูดพร้อมกับประนมมือไหว้ โยมเถ้าแก่โชคดีนะที่มาแล้วพบท่าน ที่จริงวันนี้ท่านต้องไปบรรยายธรรมที่กรุงเทพฯ แต่ทางผู้จัดเขาขอเลื่อนกะทันหัน พระบัวเฮียวพูดหมายจะเอาบุญเอาคุณ หากก็ต้องผิดหวัง เมื่อบุรุษวัยกว่า 70 ตอบว่า แต่ผมทราบครับว่าท่านต้องอยู่ ที่เหมารถแท็กซี่มาตั้ง 300 ก็เพราะต้องการจะมาพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยครับ โยมทราบได้ยังไงล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถามอย่างสนใจ เถ้าแก่เส็งจึงเล่าว่า มันแปลกมากครับหลวงพ่อ เมื่อเย็นวานขณะที่ผมกำลังนั่งสมาธิ ผมรู้สึกคิดถึงหลวงพ่อมาก กำหนดอย่างไรก็ไม่หายคิดถึง เลยตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะต้องมากราบหลวงพ่อ พอคิดได้ดังนั้น ก็เกิดความกังวลอีกว่าอาจจะไม่พบ เพราะไม่ใช่วันพระ ความที่ผมอยากรู้ จึงพยายามรวมจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิ แล้วผมก็กำหนดเห็นหนอ เห็นหนอ ก็เกิดนิมิต เห็นหลวงพ่ออยู่ที่วัด ขณะเดียวกันก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า พรุ่งนี้ท่านพระครูไม่ได้ไปไหน พรุ่งนี้ท่านพระครูอยู่วัด ผมก็เลยมาพิสูจน์นี่แหละครับ เถ้าแก่เส็งเล่าจบ ท่านพระครูจึงถามขึ้นว่า แล้วคุณโยมผู้หญิงกับคุณนายดวงสุดารู้หรือเปล่า ผมไม่ได้เล่าให้คุณกิมง้อฟังครับ กลัวเขาจะหาว่าเหลวไหล ส่วนลูกดวงสุดาเขาไม่ได้มาหาผม เขาอยู่ที่บ้านเขาครับ แปลว่าโยมเถ้าแก่ได้เห็นหนอใช่ไหมครับหลวงพ่อ พระบัวเฮียวถามอย่างตื่นเต้น ถูกแล้วบัวเฮียว เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากเย็นแต่ประการใด ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถของมนุษย์ผู้มีความเพียรไปได้ จริงไหม จริงครับ อาตมาขออนุโมทนานะ โยมเถ้าแก่มีวิริยะอุตสาหะดีเหลือเกิน ท่านพระครูเอ่ยปากชม อาตมาก็ขออนุโมทนาด้วย พระบัวเฮียวพูด รู้สึกดีใจและเสียใจระคนกัน ดีใจเพราะลูกศิษย์มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ แต่ที่เสียใจเพราะเกิดความรู้สึกว่าตนคงจะย่อหย่อนในการทำความเพียร จึงยังไม่บรรลุผลที่มุ่งหมาย ท่านอยากได้เห็นหนอมานาน แต่ก็ยังไม่ได้ เถ้าแก่เส็งปฏิบัติทีหลัง แต่กลับได้ก่อนท่าน พระอุปัชฌาย์รู้ความคิดของศิษย์ จึงพูดขึ้นว่า ไม่ต้องเสียอกเสียใจไปหรอกบัวเฮียวเอ้ย ของอย่างนี้ไม่ใช่จะได้กันง่ายๆ หรอกนะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าปฏิบัติชาตินี้แล้วจะได้ในชาตินี้ เรื่องของอภิญญานั้น คนที่จะได้ต้องเคยสะสมบารมีมาตั้งแต่ชาติก่อนๆ แล้วอีกประการหนึ่ง การที่เธอยังไม่ได้เพราะเธออยากได้ จงจำไว้ว่าถ้าอยากแล้วจะไม่ได้ ต้องไม่อยากได้จึงจะได้ หมายความว่าอย่างไรครับ ผมชักจะงงๆ เสียแล้ว ก็หมายความว่าที่เธอยังไม่ได้เห็นหนอ เพราะเธอไปอยากได้มันนะสิ เธอจะต้องทำเฉยๆ อย่าไปมุ่งมั่นจนเกินไป แล้วเธอก็จะได้เอง ท่านพระครูแนะนำ แปลว่าผมต้องฝืนใจใช่ไหมครับ คือทำเป็นไม่อยากได้ แบบนี้ก็โกหกตัวเองสิครับ เธอก็ต้องทำใจไม่ให้อยากได้จริงๆ สิ ไม่งั้นมันก็เป็นการโกหกตัวเองอย่างที่เธอว่ามานั่นแหละ แล้วถามเถ้าแก่อีกว่า เวลาโยมปฏิบัติธรรม โยมหวังว่าจะได้เห็นหนอไหม ตั้งใจไว้เลยไหมว่าจะต้องได้ ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยครับ ผมรู้แต่ว่าทางที่ผมกำลังดำเนินอยู่นี้ เป็นทางสายเอก ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าผมตั้งใจปฏิบัติ ก็อาจจะเข้าถึงความดับทุกข์ได้ แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไร เพียงแต่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ส่วนอดีตและอนาคตผมจะพยายามไม่คิดถึง เถ้าแก่เส็งตอบอย่างคนที่เข้าถึงธรรมโดยแท้ พระบัวเฮียวฟังแล้วรู้สึกละอายใจ เพราะตัวท่านปฏิบัติธรรมชนิดที่ยังมีโลภะ ความอยากได้เห็นหนอก็คือตัวโลภะนั่นเอง หลวงพ่อครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่หวังอีกแล้วครับ ฟังโยมเถ้าแก่พูดแล้ว ผมรู้สึกละอายใจตัวเองนัก ผมจะไม่สนใจว่าจะได้เห็นหนอหรือไม่ได้ เพราะมันไม่เกี่ยวกับความดับทุกข์ใช่ไหมครับ ถูกแล้วบัวเฮียว เห็นหนอก็คือการได้ทิพยจักษุ เป็นอภิญญาข้อหนึ่งในหกข้อ ดูเหมือนฉันจะเคยอธิบายให้เธอฟังแล้วว่า อภิญญาห้าข้อแรกนั้น เป็นโลกิยอภิญญา ปุถุชนคนธรรมดาก็สามารถมีได้ หากได้ฌาน 4 และสมาธิกล้าแข็งพอ แต่อภิญญาข้อสุดท้ายที่มีชื่อว่า อาสวักขยญาณนั้น เป็นโลกุตรอภิญญา พระอรหันต์เท่านั้นจึงจะมีได้ และเมื่อได้แล้วก็จะไม่เสื่อม ส่วนโลกิยอภิญญานั้นเสื่อมได้ ถ้าฌานเสื่อม ถ้าอย่างนั้นพระอริยบุคคลชั้นต้น เช่นพระโส ดาบัน ก็ไม่จำเป็นว่าจะได้อภิญญาใช่ไหมครับ ถูกแล้ว และคนที่ได้อภิญญาก็ไม่จำเป็นว่าจะได้เป็นพระโสดาบัน เพราะมันไม่เกี่ยวกัน ผู้ที่บรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันนั้น เพราะละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามอย่าง คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาส ไม่เกี่ยวข้องกับอภิญญาแต่อย่างใด ท่านพระครูอรรถาธิบาย แต่หลวงพ่อครับ เมื่อกี้หลวงพ่อว่าพระปฏิบัติได้ก้าวหน้ากว่าฆราวาส แบบนี้จะแปลว่าฆราวาสไม่มีโอกาสบรรลุมรรคผลอย่างนั้นสิครับ อย่างที่หลวงพ่อว่าบางคนได้ถึงญาณ 13 แต่ก็ติดอยู่แค่นั้น ไม่เสมอไปหรอกบัวเฮียว ที่ฉันยกตัวอย่างให้เธอฟังเมื่อกี้นั้น ฉันหมายเฉพาะคนที่มาเข้ากรรมฐานที่วัด คือขณะอยู่ในวัดอาจได้ถึงญาณ 13 แต่พอกลับไปบ้าน เขาไม่ปฏิบัติต่อ เขาก็จะไม่สามารถเข้าไปถึงญาณ 14 หรือญาณ 16 ได้ แต่คนที่กลับไปแล้วยังคงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่นโยมเถ้าแก่เป็นต้น แบบนี้ก็อาจบรรลุถึงญาณ 16 เป็นพระโสดาบันได้ ผู้ที่เป็นคฤหัสถ์มีโอกาสที่จะบรรลุได้ถึงระดับอนาคามิผลนั่นเทียว ไม่ถึงอรหัตผลหรือครับ ทำไมไม่ถึงเล่าครับ ถ้าถึงก็จะต้องบวชในวันนั้น ถ้าไม่บวชก็ต้องตาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ บุรุษสูงวัยถามอย่างสงสัย พระบัวเฮียวก็กำลังจะถามแบบเดียวกันนี้ เพราะภาวะความเป็นอยู่ของคฤหัสถ์ไม่สามารถรองรับภาวะของพระอรหันต์ได้ ในสมัยพุทธกาลเคยมีปรากฏ ที่คฤหัสถ์บรรลุอรหัตผลแล้วไม่บวช เพราะท่านมีภาระต้องเลี้ยงดูบิดามารดา ซึ่งตาบอด เมื่อท่านบรรลุก็ถูกวัวบ้าขวิดถึงแก่ความตายในวันนั้น ได้ยินคำว่าวัว พระบัวเฮียวก็ขนลุกซู่โดยไม่ทราบต้นสายปลายเหตุ อาจเป็นด้วยจิตใต้สำนึกของท่านมีความเกี่ยวพันกับวัวควายนั่นเอง แบบนี้วัวตัวนั้นก็บาปแย่เลยนะครับหลวงพ่อ เถ้าแก่เส็งถาม บาปแน่นอน ไม่น่าเลยนะครับ ท่านเป็นถึงพระอรหันต์ ไม่น่ามาเสียชีวิตเพราะถูกวัวบ้าขวิด ภิกษุสูงวัยรู้สึกปลงสังเวช จะเป็นอะไรก็ตาม ไม่มีใครหนีกรรมพ้น พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนี้ให้ภิกษุฟังว่า เป็นเพราะพระอรหันต์รูปนี้ท่านเคยสร้างกรรมไว้กับวัว จึงต้องมาชดใช้ ฟังถ้อยคำของพระอุปัชฌาย์ พระหนุ่มก็เสียววาบเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจ จึงเสถามเถ้าแก่เส็งว่า เวลานั่งสมาธิโยมเถ้าแก่เคยง่วงไหม ง่วงมากๆ จนแม้จะลุกขึ้นเดินก็ยังง่วงน่ะ เคยเป็นไหม เคยครับ แต่นานมาแล้ว ดูเหมือนจะตอนที่ปฏิบัติเดือนแรกๆ โน่นนะครับ บุรุษสูงวัยตอบ แล้วโยมทำยังไง ผมก็พยายามอยู่ในที่แจ้งบ้าง รับประทานอาหารให้น้อยลงบ้าง นอนบ้าง แล้วหายง่วงไหม ไม่หายครับ มันยิ่งง่วงหนักขึ้นไปอีก ง่วงแล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายไปหมด ผมก็พยายามเอาชนะมันด้วยการกำหนดสติอยู่ตลอดเวลา ง่วงก็กำหนดว่าง่วงหนอ พอนอนไม่หลับก็กำหนดว่า นอนไม่หลับหนอ เมื่อรู้สึกเบื่อก็กำหนดว่า เบื่อหนอ เรียกว่าผมไม่ยอมให้เผลอสติเลยแหละครับ เป็นอยู่อย่างนี้สัก 3-4 วันก็หาย พอหายผมก็รู้สึกสบายอกสบายใจมาก ก็เกิดปีติว่าผมเอาชนะมารได้แล้ว และตั้งใจว่าจะเร่งทำความเพียรต่อไป เพราะอายุผมก็มากแล้ว จะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้ หากมัวเห็นแก่กินแก่นอน ก็จะทำให้ชีวิตเป็นหมัน เสียชาติเกิด ผมคิดอย่างนี้แหละครับ แล้วโยมสงสัยบ้างไหมว่า อาการเช่นนั้นมันเกิดจากอะไร อาการที่ง่วงมากๆ และเบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถาม มิใช่ท่านไม่รู้คำตอบ ทว่าต้องการให้บุรุษสูงอายุได้สอนพระหนุ่มทางอ้อม ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความง่วงธรรมดา คงจะต้องเป็นการปรากฏของสภาวธรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมแน่ใจว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นครับ ถูกแล้ว นั่นแหละเป็นอาการของนิพพิทาญาณ และที่โยมปฏิบัติตามที่เล่ามานั้นก็ถูกต้องแล้ว การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้ามีความเด็ดเดี่ยวและใจสู้ มันก็ไม่ยากจนเกินไป นี่อาตมาหมายถึงธรรมะระดับสูงนะ ท่านใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบ ก็ได้รู้ว่าบุรุษตรงหน้าได้ถึงญาณ 13 แล้ว และคงจะบรรลุญาณ 16 ในไม่ช้านี้ ท่านไม่พูดอะไรออกมา ด้วยไม่ต้องการให้คนที่เพิ่งได้ญาณ 8 เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอีก เมื่อพูดถึงเรื่องง่วง ท่านพระครูก็นึกถึงอดีตสมัยที่ท่านอายุ 12-13 จึงเล่าให้พระบัวเฮียวและเถ้าแก่เส็งฟัง เป็นการคลายความเครียดว่า อาตมามีเรื่องขำๆ จะเล่าให้ฟัง เรื่องง่วงนี่แหละ สมัยที่อาตมาอายุ 12-13 อาตมาอยู่กับยาย พอตี 4 ยายก็ปลุกแล้ว ปลุกให้ลุกหุงข้าวใส่บาตร วิธีปลุกของยายยอดเยี่ยมมาก โยมจะลองเอาไปใช้กับลูกกับหลานก็ได้ ท่านบอกเถ้าแก่เส็ง ทำอย่างไรครับ ถามอย่างสนใจ ก็ไม่ทำอะไรมาก ตอนแรกก็เข้าไปเขย่าตัวบอก ไอ้หนู ไอ้หนู ลุกหุงข้าวใส่บาตรได้แล้ว อาตมากำลังง่วงก็ตอบ รู้แล้ว ขอนอนต่ออีกนิดเดียว ยายก็ขึ้นเหยียบเลย บอกจะลุกไม่ลุก อาตมากำลังอยากนอน เลยบอกกับยายว่า แหม ดีจังเลยยาย ผมกำลังปวดเมื่อยอยู่พอดี ยายมาช่วยเหยียบให้ผมทุกวันเลยนะ แล้วท่านว่ายังไงครับ พระบัวเฮียวถาม ยายก็บอก งั้นยายจะไปเอาไม้เรียวมาช่วยนวดให้นะหลานนะ เด็กอะไรขี้เกียจตัวเป็นขน ไม่เรียกไม่ลุกไม่ปลุกไม่ตื่น แล้วหลวงพ่อทำยังไงครับ จะทำยังไงล่ะ ฉันก็ต้องรีบลุกขึ้นมาหุงข้าวนะสิ ทีนี้ข้าวสมัยนั้นน่ะ เขาใช้หม้อดินหุง แล้วก็ใช้เตาฟืน ฉันก็ก่อไฟ ความง่วงก็เลยจับดุ้นฟืนนั่งหลับอยู่หน้าเตาไฟนั่นแหละ ยายมาเห็นเข้าก็ตบให้สองฉาด นี่ ตบที่หน้านี่ ตบข้างซ้ายทีข้างขวาที ท่านทำท่าประกอบ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ พระบัวเฮียวถามอย่างนึกสนุก ท่านพระครูตอบหน้าตาเฉยว่า ก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยนึง คุณยายของหลวงพ่อคงจะดุมากนะครับ เถ้าแก่เส็งถาม ดุหรือไม่ดุ อาตมาก็ถูกตีไม่เว้นแต่ละวันเชียวแหละ บางครั้งก็ถูกตีสามครั้งหลังอาหารเช้า กลางวัน เย็น น่าจะแถมก่อนนอนอีกรอบนะครับ เพราะเวลาหมอให้ยา เขาจะให้กินหลังอาหารเช้า กลางวัน เย็น และก่อนนอน พระบัวเฮียวว่าไปโน่น บางวันก็ได้แถมก่อนนอนด้วย ท่านเจ้าของกุฏิสารภาพ งั้นแสดงว่าหลวงพ่อก็คงไม่เบาเหมือนกันนะครับ พระบัวเฮียวว่า จะว่าหนักก็ไม่เชิงนะ เพราะตอนนั้นฉันผอม พระอุปัชฌาย์ตั้งใจยั่วลูกศิษย์ แหม หลวงพ่อก็รู้ว่าผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือผมต้องการจะพูดว่า เด็กที่ถูกผู้ใหญ่ตีทุกวัน วันละสามสี่ครั้งน่ะ คงจะไม่เบาทีเดียว คือจะต้องเกเรจนขึ้นชื่ออะไรทำนองนี้ เกหรือไม่เก คนเขาก็เรียกฉันว่าไอ้มหาโจรกันทั้งบางนั่นแหละ แล้วหลวงพ่อเกลียดคุณยายไหมครับ ถูกคุณยายตีทุกวันแล้วรู้สึกเกลียดคุณยายไหม คนเป็นคฤหัสถ์ถาม ตอนนั้นเกลียด แต่ตอนนี้รัก เพราะถ้าไม่ได้ไม้เรียวยาย อาตมาก็ไม่ได้มาเป็นอย่างเช่นทุกวันนี้ อาตมารู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของยายมาก เงียบกันไปครู่หนึ่ง ท่านเจ้าของกุฏิก็พูดขึ้นอีกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งอาตมาหนีไปเที่ยวดูหนัง โกหกยายว่าจะไปติวกับเพื่อน เพราะจวนสอบไล่ ที่แท้หนีไปดูหนังกับเพื่อน กลับเสียดึก พอยายปลุก ก็บอกยายว่า วันนี้ขอวันหนึ่งเถอะ เพราะติวกับเพื่อนเหนื่อยมาก ขอนอนตื่นสายสักวัน ยายก็บอกว่า ไอ้หนู เอ็งจะนอนยายก็ไม่ว่าหรอก แต่ก่อนจะนอนต้องลุกหุงข้าวใส่บาตรก่อน แล้วก็กินข้าวกินปลาเสียให้เรียบร้อย แล้วค่อยกลับมานอน นี่เห็นไหม นโยบายของยายอาตมานี่เยี่ยม จริงๆ อาตมาก็เลยสะลึมสะลือ ลุกขึ้นไปก่อไฟตั้งหม้อข้าว ไฟมันก็ไม่ติดสักที ก่อไฟอยู่ตั้งนาน ก็กลัวข้าวจะไม่ทันพระ เลยใส่ฟืนใหญ่ กระทุ้งฟืนเข้าไปในเตา แล้วก็จะเป็นเพราะความง่วงหรือเพราะมือหนักก็ไม่ทราบ กระทุ้งเสียหม้อข้าวแตกเลย แล้วยายของหลวงพ่อว่ายังไงครับ พระบัวเฮียวถาม รู้สึกสนุกสนานกับเรื่องที่ท่านเล่า ก็ไม่ว่ายังไงหรอก แต่ตีเสียอานไปเลย คราวนั้นเล่นเอาหลังลายไปหลายวัน แหม ชีวิตหลวงพ่อนี่โลดโผนดีจังนะครับ พระหนุ่มว่า ใช่ ก็ทำให้มีชีวิตชีวาดีเหมือนกัน ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังนึกขำอยู่จนทุกวันนี้ คือเรื่องละเมอ ใครละเมอครับ หลวงพ่อหรือคุณยาย เถ้าแก่เส็งถาม อาตมา คือก่อนนอนไปกังวลว่าน้ำมันแห้งโอ่ง พรุ่งนี้จะต้องตื่นขึ้นตักน้ำแต่เช้า พอหลับไปก็เลยละเมอ นี่ชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟังตอนเช้า เขาบอกว่าเห็นอาตมาตักน้ำตั้งแต่ตี 4 ตักขึ้นบ้าน อาตมาก็แปลกใจว่าคนละเมอทำไมถึงหาบกระแต๋งไปสระได้ แถมขึ้นบันไดบ้านถูกด้วย เขาว่าอาตมาตักเอาตักเอา เขาพูดด้วยก็ไม่พูด ก็คนละเมอจะรู้ได้ยังไง จริงไหม ท่านถามพระบัวเฮียว จริงครับ แล้วเขาบอกไหมครับว่าเขาพูดว่าอย่างไร เขาบอกเขาตะโกนถามว่า ไอ้หนู นึกยังไง ลุกขึ้นมาตักน้ำตั้งแต่ตี 4 ฉันก็ไม่พูดกับเขา ตักน้ำเสร็จก็กลับไปนอนจนรุ่งเช้า แล้วไม่ลุกหุงข้าวหรือครับ ไม่ลุก เพราะยายไม่ได้ปลุก ยายไม่อยู่ ไปช่วยงานที่บ้านเหนือ พอตื่นเช้ามาก็ตกใจ โอ้โห น้ำเต็มโอ่งหมดทั้ง 20 โอ่ง แถมโอ่งข้าวสารก็มีน้ำเต็ม ข้าวสารลอยเป็นแพ เลย หลวงพ่อเลยถูกยายตีอานไปเลย พระบัวเฮียวเดา คราวนี้ท่านพระครูตอบอย่างผู้มีชัยว่า โน่ คราวนี้ฉันรอดตัว เพราะพอยายกลับมาจากบ้านเหนือ ก็ถามว่า ไอ้หนู ใครแช่ข้าวให้ยาย ฉันก็ตอบว่า ผมละเมอตักน้ำใส่โอ่งข้าวสาร กลัวยายตีก็กลัว แต่ยายกลับตอบว่า เออดี บ้านเหนือเขากำลังจะทำขนมจีน งั้นเอ็งรีบเอาไปให้เขาทำแป้งขนมจีนเร็วๆ เข้า เสียงระฆังเพลดังขึ้น พระบัวเฮียวกราบพระอุปัชฌาย์สามครั้ง แล้วลุกเดินไปยังหอฉัน ท่านพระครูบอกเถ้าแก่เส็งว่า ไป เชิญไปรับประทานอาหารก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ สมชาย ไปเรียกโชเฟอร์มาด้วย สั่งเสร็จท่านก็ โปรดติดตามในตอนต่อไป สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอความเจริญในธรรม และความผาสุกทางใจ จงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดี ผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่าน พร้อมกันนี้ ขอยกมือ 10 นิ้ว กราบอาราธนา เอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมพระสงฆ์ คุณป้อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ บุญศีลบุญตาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลาย อันมีพระสยามเทวาธิราช พระบรมธาตุ ดอยสุเทพ และครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นต้น ขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษา พระสงฆ์พระเจ้า พระเณรเถรน้อย และท่านผู้รับฟังรายการเมื่อเจ๊า ทุกคนทุกท่าน หื้อปากั๋นมีความสุขก๋าย สุขใจ๋ เหมือนกั๋นทุกต๋นทุกองค์ ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนาน มาแถมแล้วเน่อ เสียงก๊อง เสียงก๋อง เสียงมองต๋ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตสนาธรรม มาเยี่ยมมาใจ ท่านสาธุชนคนดีตังหลาย ถึงบ้านถึงจอง เปื้อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดา มาหื้อป้อแม่ปี้น้องตังหลายฟัง ก่อนตี้จะได้ฟังนี้ ขอเจิญจวนมวลพุทธบริษัทตังหลาย ไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครู ระลึกถึงครูบาอาจ๋ารย์ก่อน ผู้ตี้ไปแสวงหาสัจธรรม 4 อสงไขยปลายแสนมหากัป และ 10 จาติปางสุดท้าย ได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตระ ตานเข้าของทรัพย์สมบัติ สละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤๅษี ตานเมีย ตานลูก บำเพ็ญขนาดหนัก จนได้ตรัสรู้ เฮาไหว้ครูบาอาจ๋ารย์เนี่ยก่อนเน้อ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. แปลว่า การฟังธรรมตามกาลเวลา เป็นมงคลอันประเสริฐ มาแล้วเนอ ป้อออกแม่ออก ญาติกาวงศาทั้งหลาย เสียงก้อง เสียงก๋อง เสียง มองต๋ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตสนาธรรม โบราณท่านว่า เป็นเสียงที่ประเสริฐ เป็นเสียงที่ฟังแล้วเหมาะเจาะบ่นักบ่น้อยเกินไป เพื่อ ได้ประกาศสัจธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เพราะพระองค์ได้แสวงหาด้วยความยากลำบาก ในที่สุดพระองค์ก็เลยตัดสินใจเพื่อเอาธรรมะไป เผยแพร่แก่คนที่ต้องการฟังธรรมปฏิบัติธรรม หื้อมีความฮู้เพิ่มเติมยิ่งขึ้น หวังมรรคหวังผลคือพระนิพพานเป็นตี้จั้งตี้เปิ้ง แต่แล้วเมื่อ คนเฮาทุกวันนี้บ่เป็นพระอริยะ แต่บางคนก็ตั้งอยู่ในกัลยาณธรรม บางคนก็ตั้งอยู่เป็นปุถุชน เป็นคนธรรมดา เมื่อกัลยาณธรรมอยู่ที่ไหน ตี้หั้นก็มีความสุข บานหวานใจ เปิ้งปะอาศัยกันได้ง่าย บ่มีอะหยังเป็นสิ่งที่น่ากลัว น่าเดือดร้อน น่าฮ้อนใจ ธรรมะนี้บ่เกยเป็นพิษกับไผสักคน ถ้าคนนั้นนำไปใจ๊หื้อมันถูก ตี้ถูกตาง ถ้าบ่ถูกตี้บ่ถูกตาง ก็เป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่น แต่ด้านคนใดปฏิบัติตามหลักธรรมะ ฮ้อนก็ได้อาบ อยากก็ได้กิน นอนหลับก็มีความสุข ตื่นขึ้นมาก็มีความสุข บ่มี ผลเสียหาย บ่าเดี่ยวนี้ป้อแม่บ่ได้นำลูกนำเต้าเยียะอย่างอั้น บางคนก็ โอ้ มาบ่นมาเดือดกับวัด ละอ่อนบ่าเดี่ยวเยียะหยังก็บ่จ้าง นึ่งข้าวเป่าไฟก็บ่จ้าง เยียะกิ๋นเยียะว่าก็บ่จ้าง บ่เหมือนเฮาแต่ก่อน เขลูกเขเต้า แม่ลุกก็ลุกตวยแม่ละ เปิ้นตึงฮ้องลุกละ ไปนั่ง อยู่เตาไฟ จ้วยแม่ เอาหลัวใส่เตาไฟพ่อง พอปดข้าวแล้ว เฮาเยียะหยังบ่เป๋นบ่แป๊เตื้อ หื้อข้าวมันใหญ่ เพราะเปิ้นลูกหลาย ก็ใจ๊โกน โกนแล้วก็ใจ๊เอาข้าวใส่กล่อง วิธีเอาข้าวใส่กล่องเยียะจะใด โกนข้าวจะใด แม่สอนหมด เอาน้ำใส่ถ้วย มือจุบๆน้ำ ปั้นข้าวเตื้อกน้อยเตื้อกน้อย เอาใส่กล่อง เป๋นเมื่อน้อยๆมาแล้ว หม่าข้าวก็เป๋น ซะข้าวซาหวดก็เป๋น เอาข้าวใส่ไหก็เป๋น เมื่อน้อยๆมา แล้วก็ป้อแม่บ่าเดี่ยวนี้ ก็มาบ่นหื้อตุ๊ลุงได้ยิน มันเอาไปเอามานี่นะ บ่ใจ้ว่าใค่ว่าใค่แจ้งใค่ด่านะ สั่งสอน มันเป๋นตาป้อตาแม่ไปกั๋วลูกกั๋วเต้าเหียบ่าเดี่ยว ลุกเจ๊าจะเยียะดังก็ก้อยๆ กั๋วลูกได้ยินเข้าใส่ กั๋วลูกตื่น บ่สั่งบ่สอนลูกเยียะหยังสักอย่าง ลูกเยียะหยังบ่เป๋นสักอย่าง บ่าเดี่ยวนี้ จะต๋ำน้ำพริกก็บ่เป๋น จะใส่ผักก็บ่เป๋น เป๋นเจ้าเป๋นนายไปเหียแล้ว ละอ่อนก็เลยได้อกได้ใจ๋ บ่ว่าลูกเขย ลูกสะใภ้ ลูกญิง ลูกจาย ไปกั๋วใจ๋เขาเหียหมด เอาลูกเป๋นเจ้าเป๋นนายไปเหียแล้ว บ่าค่ำเขา บ่าเขเขาเมื่อน้อยๆ จะเฆี่ยนลูกก็เฆี่ยนบ่ได้ กฎหมายเปิ้นคุ้มครอง แต่ก่อนนี้เอาแผวมดส้มลูก มัดติดเสา มดส้มป่อย เพราะว่าละอ่อนมันบ่ดี ละอ่อนมันฮ้าย จ๋นหลาบจ๋นจ๋ำ ตันตี๋นเอาตี๋น เอาตันมือเอามือ บ่มีใผว่าหยัง บ่าเดี่ยวนี้กั๋วกั๋นปะตกปะเสี้ยงแล้ว ใค่เยียะจะใด ใค่มันฟื้นขึ้นมาอย่างเก่าอย่างเดิม หื้อลูกได้กั๋วป้อกั๋วแม่ เก๋งป้อเก๋งแม่ แล้วเฮาว่าละอ่อนบ่ดีก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใจ๊ บ่ได้สอยเขา เอาเขาเป๋นเจ้าเป๋นนายเหียหมด อันเนี้ยป้อออกแม่ออก ปี้ป้าน้าอาตังหลาย คนฟังก็ฟังไป เปื้อหื้อมีความเข้าอกเข้าใจ๋ต๋อนนี้ ลูกบางคนมาอู้หื้อฟัง ป้อแม่เข เฮาก็เลยบอกว่าบ่ใจ้เข เปิ้นสอน บ่ใจ้เข้าหูอย่างเดียว ต้องปฏิบัติด้วย ปฏิปทา คือปฏิบัติ ปฏิบัติต๋ามป้อต๋ามแม่ ฮอยตี๋นป้อฮอยตี๋นแม่ เฮาเยียะหื้อเขาเป๋นเจ้าเป๋นนายไปเหีย มันเลยเป๋นอย่างอี้ วันนี้ตุ๊ลุงจะเอาธรรมะมาเสนอ ในหลักพุทธศาสนาว่า คนเฮาเนี้ยจะเป๋นอย่างเงี้ยในโลกนี้ แล้วใผฟังก็พิจารณาว่าเฮาจะเยียะจะใด แต่ว่าเอากำว่า ต่ำมาแล้วก็ต่ำไป ต่ำมาแล้วก็สูงไป สูงมาแล้วก็ต่ำไป สูงมาแล้วก็สูงไป คนในโลกเฮาจะเป๋นอย่างเงี้ย เกิดในตระกูลตี้ต่ำ เวลาจะต๋ายก็ต่ำ อยู่ก็ต่ำอยู่ บ่พัฒนาตั๋วเก่า บางคนเปิ้นมาจากตี้ต่ำ แล้วก็เวลาไปนี่สูง เนี่ย ตุ๊กยากลำบากลำบน หาเงินเซาะเลี้ยงตั๋วเก่า ส่งตั๋วเก่าเข้าฮ่ำเข้าเฮียน จ๋นได้เป๋นใหญ่เป๋นโตก็มี บางคนนี่สูงมาแต๊ เจริญรุ่งเรืองแต๊ ตอนปลายนี่ต่ำไปเหีย ไปติดกับเหล้ากับยากับการพนัน แอ่วเมื่อค่ำเมื่อคืน บางคนนี่เปิ้นมาตังสูงก็ต่ำ สูงก็ไป สูงมาแล้วสูงไป วันนี้จะเอากำว่าบริวาร บริวารก็คือคนที่เฮาใจ๊ คนที่เฮาจ้าง มันเป๋นบุญใผ บุญมัน กุศลใผกุศลมัน คนผู้มีอสูรเป๋นบริวาร คือมีคนชั่วเป๋นบริวาร คนชั่ว และก็มีคนชั่วเป๋นบริวาร พี่น้องตังหลายจะหันว่าคนชั่ว มีคนชั่วเป๋นบริวารก็มี คือคนที่เป๋นหัวหน้าโจ๋ร เป๋นหัวหน้าเล่นการพนัน บางคนเป๋นอย่างอี้ เพราะบุญใผบุญมัน ปารมีใผปารมีมัน ตี้ได้บำเพ็ญมา คนชั่ว มีคนชั่วเป๋นบริวารก็มี ผ่อเต๊อะ มันมีอำนาจวาสนา จี้เปิ้นปล้นเปิ้น แล้วก็มีคนตวยอยู่ อย่างอี้ก็มี คนชั่ว มีคนชั่วเป๋นบริวาร บางทีได้เป๋นใหญ่เป๋นโตในบ้าน เอานักเลงมาเป๋นบริวาร คนใหญ่ คนโต คนฮู้ คนหลวก บ่เอามาเป๋น เอาคนบ่ดีบ่ดักมาเป๋นบริวาร อันนี้เรียกว่า คนชั่ว มีคนชั่วเป๋นบริวาร ป้อแม่บ่ดี ลูกเต้าก็เป๋นบริวารตี้บ่ดี ตวยกั๋นหั้นหมด บางทีลูกไปลักไปจกเอาของเปิ้น แทนที่จะสั่งสอนลูก ไปลักไปจกของเปิ้นกา งำเอาลูกเอาเต้าไว้เหีย เป๋นใจ๋ลูกเป๋นใจ๋เต้าไว้เหีย เมินเข้ามาเข้าลูกเต้านึกว่าเป๋นของดี ก็เลยตวยใจ๋ป้อตวยใจ๋แม่ เรียกว่าคนชั่ว มีคนชั่วเป๋นบริวาร บางทีป้อแม่เป๋นการพนัน กิ๋นเหล้ากิ๋นยา ลูกก็เลยติดตวยป้อตวยแม่ เป๋นการพนัน กิ๋นเหล้ากิ๋นยาเหมือนกับป้อกับแม่ อันนี้คือได้สร้างวิบากกรรมไว้แต่ปางก่อน คน แรกนี่เปิ้นฮ้องว่าคนชั่ว มีบริวารเป๋นคนชั่ว ในโลกเนี้ยมี บางทีก็คนชั่ว มีบริวารเป๋นคนดีก็มี คนเจื้อนี้มันเข้ามาหากั๋น คนดีสนับสนุนคนชั่ว คือตั๋วเกยเป๋นหัวหน้าตี้ดี มีคนเคารพนับถือ แล้วเอา บริวารตี้บ่ดีมาเป๋นบริวาร เพื่อจะหื้อปกป้องฮักษาตั๋วเอง เอาคนบ่ดีมาเป๋นบริวาร คนชั่วมีบริวารเป๋นคนดีก็มี หมู่นี้เป๋นต้น ศูนย์ อสุระ แปลว่าคนบ่ดี แล้วมีคนดีเป๋นบริวาร เอาคนบ่ดีมาปกป้องฮักษา คนชนิดที่สามนี้คนดี มีบริวารเป๋นคนบ่ดี คนดีมีบริวารเป๋นคนบ่ดี ดังตี้ป้อออกแม่ออก พี่น้องตังหลายตี้สนใจ๋การบ้านการเมือง อันเนี้ยคนดีแต๊ๆ เป๋นหัวหน้าพรรค แล้วเอาคนบ่ดีมาเป๋นลูกน้อง ดังตี้ฮู้เนี่ย เอาเข้าเอาเข้า ถูกได้ออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ออกจาก ส.ส. เอาคนบ่ดีมาเป๋นบริวาร มาปกปักฮักษาตั๋วเก่า ในตี้สุดคนบ่ดีก็เลยฮู้ตั๋ว จ๋ำเป๋นจะได้ออก ส.ส. ความดีของรัฐบาลมีจาใดบ่เอามาอู้ ไปแกะเอาของตี้ยังบ่มีอยู่มาอู้ ตี้สุดมา ถูกอภิปราย ศาลตัดสินไล่ออกเนี่ยก็มี ดังตี้ฮู้กั๋นทั่วๆ ไป อันนี้กรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ 2,500 กว่าปี๋มาแล้ว เกิดจากพระโอษฐ์คือปากของพระพุทธเจ้า คนดีมีบริวารเป๋นคนชั่ว บุคคลที่สี่เรียกว่าคนดี มีบริวารเป๋นคนดี ในโลกนี้มันเป๋นไปอย่างอี้ บ่มีใผก๋ำหนดกฎเก๋ณฑ์ มันเกิดขึ้นมาต๋ามธรรมชาติ อันนี้เป๋นบุคคลในนัยยะตี้เก้า ตี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้แก่ภิกษุตังหลาย คนชั่วมีบริวารเป๋นคนชั่ว คนชั่วมีบริวารเป๋นคนดี คนดีมีบริวารเป๋นคนชั่ว คนดีมีบริวารเป๋นคนดี ก็หมายถึงครอบครัว หมายถึงป้อถึงแม่ หมายถึงครูบาอาจ๋ารย์ หมายถึงตุ๊เจ้าอยู่วัด ตุ๊หลวงอยู่วัด ถ้าแนะนำจาใด ลูกศิษย์ทำอย่างอั้น เพราะปฏิบัติต๋ามปฏิปทาของ ครูบาอาจ๋ารย์ เพราะฉะนั้นธรรมเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมาในโลก เปิ้นตักเตือนหื้อเฮาได้ฮู้ว่า เมื่อเฮาฮู้ตั๋วว่าเฮายังบ่ดีเตื้อ อย่าไปเอาคนบ่ดีมาเป๋นบริวาร มันทำลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของตั๋วเก่า ครอบครัวตั๋วเอง หน้าตี้ของตั๋วเอง คนฮู้ตั๋วว่าเฮาบ่มีความฮู้เต้าใด ได้เป๋นใหญ่เป๋นโตกับจาวบ้าน ก็ไปคบกับคนบ่ดีปุ้น เอาคนบ่ดีมาเป๋นบริวาร อันนี้เรียกว่าคนชั่วมีบริวารเป๋นคนชั่ว ฮู้ตั๋วว่าบ่มีความฮู้นัก ต้องหาคนตี้มีความฮู้มาเป๋นบริวาร อันนี้เรียกว่า คนชั่วมีบริวารเป๋นคนดี แล้วก็คนดีมีบริวารเป๋นคนชั่ว อันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยง ฮู้ตั๋วว่าเป๋นคนดี ก็เอาคนดีมาเป๋นบริวาร จะไปคบหาสมาคมกับคนตี้บ่ดี เอาคนชั่วมาเป๋นบริวาร คนดีมีบริวารเป๋นคนชั่ว และคนดีมีบริวารเป๋นคนดี อันนี้ดียิ่ง เอาคนดีมาเป๋นบริวาร ในศาสนาเฮานี้สอนกั๋นอย่างอี้ เฮาเป๋นตุ๊หลวงเยียะบ่ดีบ่ดัก ลูกศิษย์ลูกหาก็บ่ดีบ่ดักเหมือนกั๋น ผ่อเต๊อะ ปฏิปทาของใผของมัน ลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัย อยู่ตี้ไหน ก็เหมือนกับครูบาศรีวิชัย บ่ผิดบ่ป่อง ครูบาหุมกิ๋นหุมตาน ลูกศิษย์อยู่ตี้ไหนก็หุมกิ๋นหุมตาน ครูบาศรีวิชัยชอบก่อชอบสร้าง ก็ก่อก็สร้าง อันนี้สอนหื้อผู้ปกครองตังหลาย ตั้งแต่ป้อแต่แม่เป๋นต้น ถ้าเฮายังสำมะเลเทเมาอยู่ เยียะหยังบ่ดีบ่ดักอยู่ เล่นไพ่กา กิ๋นเหล้ากา แอ่วเมื่อคืนกา ขี้ลักขี้จกกา อย่าไปหวังว่าลูกจะเป๋นคนดี มันได้เจื้อได้จาติ หันป้อหันแม่ทำอย่างอั้น ลูกก็เป๋นคนขี้ลักขี้จกอย่างอั้น ป้อแม่อู้บ่ม่วนกับลูกกับเต้า ไปผ่อเต๊อะ บ่าใจ้ตุ๊ลุงใค่ว่า มันเกิดมาต๋ามธรรม ลูกเต้าก็อู้บ่ม่วนอย่างเดียวกั๋นนะ บ้านใดถ้าคนเฒ่าคนแก่อู้บ่ม่วน บ้านนั้นจาวบ้านตึงบ้านอู้บ่ม่วนอย่างเดียวกั๋น ขี้ว่าขี้ติขี้เตียน ติแก่บ้าน ลูกบ้านก็จาวบ้านก็ติเหมือนกั๋น เล่าขวัญตุ๊หลวงจาววัด จาวบ้านก็จ้วยกั๋นเล่าขวัญตุ๊หลวงเหมือนกั๋น มันเป๋นอย่างอั้นกู้บ้านกู้จอง บ้านใดส่งเข้าวัดเข้าวา อยู่กับวัดกับวา บ้านนั้นไปจ้วยวัดจ้วยวา ถ้าหันคนเฒ่าคนแก่ มันบริวารอย่างเดียวกั๋น ป้อแม่ยังบ่ดีเตื้อจะไปหวังว่าลูกเป๋นคนดี ถ้าคนชั่ว ลูกน้องก็เป๋นคนชั่ว บางทีตั๋วชั่ว บริวารเป๋นคนดีก็มี ลูกตี้อื่นตี้ไก๋มาอยู่ มันตวยกั๋นอย่างอั้น ตุ๊ลุงเกยสังเกตมาแล้ว เวลาเปิ้นมีดอกไม้บานกิ๋นตานเกิด เฮาจะจวนศรัทธาไป อย่างเมื่อตะคืนนี้ ไปทำบุญศพเจ้าคณะอำเภอแม่แตง บ่ากองประกาศในก๋างบ้าน เออ ใผจะไปก็ไปเน่อ เฮาว่าอย่างอี้ คนตี้มันดีมันตึงฮู้สึกตั๋ว ไปก็ไปบ่ดาย มาก็มาบ่ดาย ใผใค่หื้อใค่ฮอมก็ฮอม ใผบ่ใค่ฮอมก็บ่ฮอม เปิ้นตึงตื่นตั๋วคนเดียวเปิ้น เฮาจะว่าตุ๊ลุงเป๋นคนดีก็บ่ใจ้ ประกาศคนตี้เปิ้นใค่ไป เปิ้นตื่นตั๋วคนเดียวเปิ้น มาก่อนกำซ้ำ ยังบ่ปอ ต่างมาฮอมตวยพ่อง 100 พ่อง 20 พ่อง 40 50 บาทพ่องตวยกั๋น แต่อันนี้เรียกว่าคนดี มีบริวารเป๋นคนดี บางทีก็ดีแต๊ บริวารเป๋นคนบ่ดีก็มี บุญใผบุญมัน วันนี้นำมาเสนอหื้อปี้น้องตังหลายเต้าอี้ อสูรมีอสูรเป๋นบริวาร อสูรมีเทวดาเป๋นบริวาร เทวดามีอสูรเป๋นบริวาร เทวดามีเทวดาเป๋นบริวาร คือหมายความว่าคนชั่วมีบริวารเป๋นคนชั่ว คนชั่วมีบริวารเป๋นคนดี คนดีมีบริวารเป๋นคนชั่ว คนดีมีบริวารเป๋นคนดี ป้อก็เป๋นครู ลูกเกิดมาก็เป๋นครู อันนี้คือว่าคนดี บริวารเป๋นคนดี หมู่นี้เป๋นต้น ตุ๊ลุงได้นำมาเสนอกู้เจ๊ากู้เจ๊า หื้อพิจารณาตั๋วเก่าเน่อ อยากได้ลูกเป๋นคนดี อยากได้ลูกเป๋นคนก๊าขาย อยากใค่หื้อลูกเป๋นคนข้าราชก๋านบ้านเมืองอย่างป้ออย่างแม่ ต้องเป๋นคนดีอย่างตี้ว่านี่ อยากใค่หื้อลูกอยู่กับวัดกับวา หุมวัดหุมวา ก็หื้อปฏิบัติกับวัดกับวา มีศีลมีธรรม ตะคืนนี้ได้ไปปะใส่ตุ๊เจ้าอำเภอหางดงต๋นนึ่ง เปิ้นว่าเปิ้นไปฮับนิมนต์ไปพุทธาภิเษกตี้จังหวัดระยอง ก็เดียวว่าเป๋นวัดเป๋นบ่ใจ้ เป๋นสำนักแม่ชี แม่ชีคนนั้นสละตี้ตั๋วเก่า เป๋นมรดกของป้อของแม่ เอาเป๋นสำนักแม่ชี ตุ๊เจ้าต๋นนั้นว่า ถามว่าเป๋นจาใด แม่ชีถึงเป๋นอย่างอี้ สละตี้สละตาง แล้วก็เอาเป๋นสำนักแม่ชี แล้วตั๋วเองก็บวชเป๋นแม่ชีตวย อายุได้สัก 50-60 ป๋ายนี่ แม่ชีได้อธิบายหื้อเปิ้นว่า แม่ของเปิ้นเนี่ย หุมกิ๋นหุมตาน เปิ้นเป๋นข้าราชก๋าน หุมกิ๋นหุมตาน ไปวัดไปวา แล้วก็ลูกของเปิ้นเนี่ย แม่ชีเนี่ย บ่ไป ไปเมาทำก๋านทำงานเนี่ย เป๋นข้าราชก๋าน พอบางทีแม่เนี่ย ใจ๊หื้อไปเยียะก๋านโตยเวลาว่าง ก็ไปอย่างอั้นน่ะ บ่สนใจ๋เต้าใด ไปอย่างอั้นน่ะ เปื้อเอาใจ๋แม่บ่ดาย ไปโตยแม่ จ๋นแม่ต๋าย ทำบุญสำตานหื้อแม่ต๋ามมีต๋ามเกิดอย่างว่าเนี่ย แล้วก็เปิ้นก็บ่สนใจ๋ เต้าใด ก่อนแม่จะต๋าย แม่ได้สั่งไว้ว่า หื้อปฏิบัติต๋ามแม่นี่เน่อ หื้อเข้าวัดเข้าวา ก็บ่ได้ปฏิบัติอย่างอั้น เพราะเมาไปเยียะก๋านข้าราชก๋าน แล้วก็เตื้อนึ่ง เอาเข้าไปหื้อ หุมเลี้ยงนก หุมเลี้ยงนก ครูคนนี้นะ หุมเลี้ยงนก เอาเข้าไปหื้อนก แล้วก็ไปย่ำใส่ก้วยตี้หื้อนก ผะเลิด หัวบุบลงไป สลบไปฮู้คิงตี้โรงพยาบาล ได้ 2 วัน 2 คืน ในระยะ 2 วัน 2 คืนน่ะ ต๋ายไป แล้วมีป้อจายนุ่งผ้าแดงสี่คน ปาไป ไปผ่อของกิ๋นของตาน ไปหันใส่แม่ตั๋วเก่าอยู่บนสวรรค์พุ้น ยื่นหน้าลงมา แล้วหันของกิ๋นของตานของแม่หมด แม่ได้ตานอะหยัง มีในหอใน มีในบ้านในจองนั้นหมด แล้ว 2 วัน 2 คืนก็คืนขึ้นมา พอได้คืนขึ้นมาแล้ว ก็เลยลาออกจากครู ไปปฏิบัติเป๋นแม่ชีอยู่วัดร่ำเปิง ฮู้เรื่องฮู้ราวขึ้นมา ก็เลยเอาตี้เอาตางเนี่ย ขออนุญาตสร้างวัดสำนักแม่ชี เดี๋ยวนี้เฮ่อเฮือง ไปพุทธาภิเษก ไป สร้างพระพุทธรูปไว้หั้นไว้นี่ เลยบ่เอาหยังละ ข้าราชก๋านบ้านเมือง บ่เอาละ มาเป๋นแม่ชีอยู่วัดปฏิบัติธรรม ไปหันแม่ มีตี้อยู่ตี้กิ๋น ของกิ๋นของตานตี้แม่สร้างหันบนสวรรค์ทั้งหมด อันนี้อู้กั๋นเมื่อตะคืนนี้ ตุ๊ลุงต๋อนตี้อยู่โรงพยาบาล ตุ๊ลุงก็หันเหมือนกั๋น อู้เป๋นบางคนละ แต่บ่อู้ในวิทยุนี่ เปิ้นมีบทห้ามอยู่ว่า เป๋นก๋านผิดพระวินัยอันร้ายแรง เป๋นอวดอุตริมนุษยธรรม เพราะว่าคนเฮาเป๋นปุถุชนอยู่ เจื้อก็มี บ่เจื้อก็มี เฮาไปอู้พระอู้ผายไปเลยบ่ได้ เพราะว่าวินัยเปิ้นห้ามว่าอย่างอี้ ภิกษุต๋นใด หนึ่ง ฆ่ามนุษย์ให้ตายโดยเจตนา ถึงจะนุ่งผ้าเหลืองอยู่ก็บ่เป๋นตุ๊เจ้าละ อันนี้เรียกว่าแกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตาย ถ้าบ่แกล้ง บ่โดยเจตนา เยียะอย่างอื่นแล้วมันพลาดมันเผลอ นั่นก็อนุโลมไปได้ เพราะบ่มีเจตนา สอง นอนโตยแม่หญ้าแม่ญิง อันนี้ตั๋วเป๋นตุ๊เจ้าแต๊ นุ่งผ้าเหลืองห่มผ้าเหลือง แต่ว่าศีลขาดไปแล้ว เป๋นบุคคลธรรมดา เสพเมถุนนี่แต๊ สาม ขี้ลักขี้จก โกงเงินวัดเงินวา บ่ใจ้เงินตั๋วตี้เปิ้นตานส่วนตั๋ว แล้วหันแม่นตี้ไหน ใผบ่ฮู้โตย เอามาเป๋นของตั๋ว อยู่ในวัด กิ๋นในวัด ขี้ในวัด แล้วก็โกงเอาเงิน บ่ใจ้ส่วนตั๋ว ตี้เปิ้นจะหื้อ อันนี้ก็ตั๋วเป๋นตุ๊แต๊ แต่จิตใจ๋หยังกู้อย่างบ่เป๋นตุ๊ เอาผ้าเหลืองมาปอกบ่ดาย หนึ่ง แกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตาย สอง เสพเมถุน สาม ลักทรัพย์สมบัติ มีเจตนาจะลัก อันข้อตี้สี่นี่เปิ้นว่าอวดตั๋ว อวดอุตริ มีฮู้บ่มีฮู้ จุศรัทธาไปเลย หื้อได้ลงได้หลง อันนี้เปิ้นว่าขาดศีลเลย เป๋นตุ๊เจ้าบ่ได้ละ เพราะว่าขาดศีลไปแล้ว เพราะฉะนั้นตุ๊ลุงก็บ่อู้หื้อฟัง เรื่องนี้มันเป๋นความจริง ถ้าอู้ส่วนตั๋ว ถ้าต้องก๋านฮู้ อู้ได้ แต่ว่าไปอู้พระอู้ผายบ่ได้ เพราะคนเจื้อก็มี บ่เจื้อก็มี อันนี้มันเป๋นไปอย่างอี้ เพราะฉะนั้นคนเฮาจึงกล้าทำกรรมทำชั่ว เพราะบ่ได้ฮู้ได้หัน เพราะได้ฮู้ได้หันมาจะฮู้เป๋นความจริง อย่างแม่ชีตี้ว่านิมนต์ตุ๊เจ้าไป พุทธาภิเษก สร้างพระพุทธรูปถวายเป๋นตาน เยียะเหมือนแม่ตี้ทำมาแต่ปาง แต่เมื่อต๋อนหลัง ขนาดเป๋นครูบาอาจ๋ารย์แล้ว บ่ใจ้คนธรรมดาแล้ว ฝรั่งมังค่ามาปฏิบัติธรรม สวะเลยก็มี แถมรายนึ่งก็ถือศาสนาอื่น พอต๋ายคืนขึ้นมา ไปเซาะของกิ๋นของตานบ่ปะ สักอย่าง ไปหันของเปิ้น ต๋ายลืมนะ เปิ้นว่าต๋ายลืม ฟื้นขึ้นมา ก็เลยสวะศาสนาอื่นหมด ปฏิบัติแต่ในศาสนาพุทธ เพราะว่ามันเป๋นของจริง ของจริงของจัง ไหนๆ เฮาก็เกิดมาตึงเตื้อละ เป๋นคนแล้ว ได้ยินแล้ว ได้ฟังแล้ว ก็พยายามปฏิบัติต๋ามหลักในศาสนา บางทีก็มืดมาสว่างไป บางทีบ่ได้ยินได้ฟังหยัง มืดมาก็มืดไป บางทีมืดมาสว่างไป บางทีสว่างมาก็สว่างไป เพราะได้ปฏิบัติต๋ามหลักธรรม ปนมมือเนอะ จะปั๋นปอนแล้ว อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะภะยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททะวา อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ตับ กิโลมะกัง พังผืด ปิหะกัง ไต ปัปผาสัง ปอด อันตัง ไส้ใหญ่ อันตะคุณัง สายรัดไส้ อุทะริยัง อาหารใหม่ กะรีสัง อาหารเก่า ปิตตัง น้ำดี เสมหัง น้ำเสลด ปุพโพ น้ำเหลือง โลหิตัง น้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อัสสุ น้ำตา วะสา น้ำมันเหลว เขโฬ น้ำลาย สิงฆาณิกา น้ำมูก ละสิกา น้ำมันไขข้อ มุตตัง น้ำมูตร มัตถะเก มัตถะลุงคัง เยื่อในสมอง เอวะมะยัง เม กาโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทธัง ปาทะตะลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อะโธ เกสะมัตถะกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปะริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโร นานัปปะการัสสะ อะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่ สะอาด มีประการต่างๆ อย่างนี้แล หันทะ มะยัง ภาระสุตตะคาถาโย ภะณามะ เส ภารา หะเว ปัญจักขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาระหาโร จะ ปุคคะโล บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานัง ทุกขัง โลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิกเขปะนัง สุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิกขิปิตวา คะรุง ภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อัญญัง ภารัง อะนาทิยะ ทั้งไม่ หยิบฉวยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สะมูลัง ตัณหัง อัพพุยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจฉาโต ปะรินิพพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับ สนิทไม่มีส่วนเหลือ หันทะ มะยัง ตังขะณิกะปัจจะเวกขะณะปาฐัง ภะณามะ เส ปะฏิสังขา โยนิโส จีวะรัง ปะฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วนุ่งห่มจีวร ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปะฏิฆาตายะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหัสสะ ปะฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดความร้อน ฑังสะมะกะสะวาตาตะปะสิริงสะปะสัมผัสสานัง ปะฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะ หิริโกปินะปะฏิจฉาทะนัตถัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต เนวะ ทะวายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นะ มะทายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามัน เกิดกำลัง พลังทางกาย นะ มัณฑะนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นะ วิภูสะนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปะนายะ เพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุปะระติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พรัหมะจะริยานุคคะหายะ เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติ ปุราณัญจะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสีย ได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นะวัญจะ เวทะนัง นะ อุปปาเทสสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตรา จะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัชชะตา จะ ผาสุวิหาโร จาติ อนึ่ง ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วย จักมีแก่เรา ดัง นี้ ปะฏิสังขา โยนิโส เสนาสะนัง ปะฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วใช้สอยเสนาสนะ ยาวะเทวะ สีตัสสะ ปะฏิฆาตายะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหัสสะ ปะฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดความร้อน ฑังสะมะกะสะวาตาตะปะสิริงสะปะสัมผัสสานัง ปะฏิฆาตายะ เพื่อ บำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะ อุตุปะริสสะยะวิโนทะนัง ปะฏิสัลลานารามัตถัง เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้า อากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา ปะฏิสังขา โยนิโส คิลานะปัจจะยะเภสัชชะปะริกขารัง ปะฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณา ณาโดยแยบคายแล้วบริโภคเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya เพียงเพื่อบำบัดทุกข เวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว มีอาพาธต่างๆ เป็นมูล abyāpajjhaparamatāyāti เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ Handa mayaṃ pabbajita-abhiṇha-paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Dasa ime bhikkhave dhammā, ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย 10 ประการเหล่านี้มีอยู่ pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbā เป็นธรรมที่บรรพ ชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจ Katame dasa ธรรมทั้งหลาย 10 ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า Vevaṇṇiyamhi ajjhūpagatoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. คือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า เราเป็นผู้เข้าถึงเฉพาะแล้ว ซึ่งวรรณะอันต่างอันพิเศษ ดังนี้ Parapaṭibaddhā me jīvikāti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า การเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่น ดังนี้ Añño me ākappo karaṇīyoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า ระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เรา จะต้องทำมีอยู่ ดังนี้ Kacci nu kho me attā sīlato na upavadatīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัด อยู่เนืองนิจว่า เมื่อกล่าวโดยศีล เราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้ มิใช่หรือ ดังนี้ Kacci nu kho maṃ anuvicca viññū sabrahmacārī sīlato na upavadantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า เมื่อกล่าวโดยศีล เพื่อนสพรหมจารีที่เป็นวิญญูชน ใคร่ครวญแล้วย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้ มิใช่หรือ ดังนี้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น จักมีแก่เรา ดังนี้ Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tassa dāyādo bhavissāmīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพ ชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน มีกรรมที่ต้องรับผลเป็นมรดกตกทอด มีกรรมเป็นที่กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้น ดังนี้ Kathambhūtassa me rattindivā vītipatantīti pabbajitena abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิจว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป ในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ใน สภาพเช่นไร ดังนี้ กัจจิ นุ โขหัง สุญญาคาเร อะภิระมามีติ ปัพพะชิเตนะ อะภิณหัง ปัจจะเวกขิตัพพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ว่า เราย่อมยินดีในโรงเรือนอันสงัดอยู่หรือหนอ ดังนี้ อัตถิ นุ โข เม อุตตะริมะนุสสะธัมมา อะละมะริยะญาณะทัสสะนะวิเสโส อะธิคะโต โสหัง ปัจฉิเม กาเล สะพรัหมะจารีหิ ปุฏโฐ นะ มังกุ ภะวิสสามีติ ปัพพะชิเตนะ อะภิณหัง ปัจจะเวกขิตัพพัง บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ว่า ญาณทัศนะอันวิเศษ ควรแก่พระอริยเจ้า อันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ ที่เราได้บรรลุแล้ว เพื่อเราจะไม่เป็นผู้เก้อเขิน เมื่อถูกเพื่อนสพรหมจารีด้วยกันถามในภายหลัง มีอยู่แก่เราหรือไม่ ดังนี้ อิเม โข ภิกขะเว ทะสะ ธัมมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลาย 10 ประการเหล่านี้แล ปัพพะชิเตนะ อะภิณหัง ปัจจะเวกขิตัพพา เป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิตย์ อิติ ด้วยอาการอย่างนี้แล สัพเพ สังขารา อะนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพ สังขารา ทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพ ธัมมา อะนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อะธุวัง ชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ธุวัง มะระณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อะวัสสัง มะยา มะริตัพพัง อันเราจักพึงตายเป็นแท้ มะระณะปะริโยสานัง เม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตัง เม อะนิยะตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มะระณัง เม นิยะตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อะยัง กาโย ร่างกายนี้ อะจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อะเปตะวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อะธิเสสสะติ จักนอนทับ ปะฐะวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อะนิจจา วะตะ สังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทะวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปะสะโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มะรันติ จะ มะริงสุ จะ มะริสสะเร ตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วย ตะเถวาหัง มะริสสามิ เราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิ เม เอตถะ สังสะโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ ย่อมไม่มีสำหรับเรา หันทะ มะยัง อะภิณหะปัจจะเวกขะณะปาฐัง ภะณามะ เส ชะราธัมโมมหิ ชะรัง อะนะตีโต เรามี ความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อะนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มะระณะธัมโมม หิ มะระณัง อะนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปะฏิสะระโณ เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยัง กัมมัง กะริสสามิ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทา ยาโท ภะวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป เอวัง อัมเหหิ อะภิณหัง ปัจจะเวก ขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด หันทะ มะยัง มะระณะสะติกัมมัฏฐานัง กะโรมะ เส อะธุวัง โข เม ชีวิตัง ชีวิตนี้เป็นของไม่ยั่งยืน ธุวัง มะระณัง เอกังสิกัง ความตายนั้นยั่งยืนโดยส่วนเดียว อะวัสสัง มะยา มะริตัพพัง เราพึงตายเป็นแน่แท้ มะระณะปะริโยสานัง เม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ มะระณะปะฏิพัทธัง เม ชีวิตัง ชีวิตของเราเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยความตาย มะระณะธัมโมม หิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มะระณัง อะนะตีโต จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ มะระณัง ภะวิสสะติ ความตายจะต้องมีโดยแท้ ชีวิตินทริยัง อุปัจฉิชชิสสะ ติ อินทรีย์คือชีวิตจะเข้าไปตัด มะระณัง มะระณัง ความตาย ความตาย เอกังสิกัง เป็นไปโดยส่วนเดียวแน่แท้แล หันทะ มะยัง ธัมมุทเทสะคาถาโย ภะณามะ เส อุปะนียะติ โลโก โลกคือหมู่สัตว์อันชราต้อนไปอยู่ อัทธุโว เป็นผู้ไม่ยั่งยืนถาวร อะตาโณ โลโก โลกไม่สามารถที่จะมีผู้ใด ต่อต้านได้ อะนะภิสสะโร ไม่มีผู้เป็นใหญ่ อัสสะโก โลโก โลกไม่มีสิ่งใดเป็นของของตน สัพพัง ปะหายะ คะมะนียัง จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไป อูโน โลโก โลกยังพร่องอยู่ อะติตโต เป็นผู้ที่ยังไม่อิ่มไม่เบื่อ ตัณหาทาโส จึงต้องเป็นทาสแห่งตัณหาตลอดไป หันทะ มะยัง เมตตาผะระณัง กะโรมะ เส อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิททุกโข โหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อะเวโร โหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อะนีโฆ โหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพ สัตตา สุขิตา โหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพ สัตตา อะเวรา โหน ตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพ สัตตา อัพยาปัชฌา โหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพ สัตตา อะนีฆา โหน ตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพ สัตตา สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพ สัตตา สัพพะทุกขา ปะมุญจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพ สัตตา ลัทธะสัมปัตติโต มา วิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพ สัตตา กัมมัสสะกา กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ ปะฏิสะระณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยัง กัมมัง กะริสสันติ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทายาทา ภะวิสสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จักต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป หันทะ มะยัง สัพพะปัตติทานะคาถาโย ภะณามะ เส ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ยานัญญานิ กะตานิ เม เตสัญจะ ภาคิโน โหนตุ สัตตานันตาปปะ มาณะกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เย ปิยา คุณะวันตา จะ มัยหัง มาตาปิตาทะโย ทิฏฐา เม จาปยะทิฏฐา วา อัญเญ มัชฌัตตะเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตา ติฏฐันติ โลกัสมิง เตภุมมา จะตุโยนิกา ปัญเจกะจะตุโวการา สังสะรันตา ภะวาภะเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ก็ดี ญาตัง เย ปัตติทานัมเม อะนุโมทันตุ เต สะยัง เย จิมัง นัปปะชานันติ เทวา เตสัง นิเวทะยุง สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มะยา ทินนานะ ปุญญานัง อะนุโมทะนะเหตุนา สัพเพ สัตตา สะทา โหนตุ อะเวรา สุขะชีวิโน เขมัปปะทัญจะ ปัปโปนตุ เตสาสา สิชฌะตัง สุภา เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนา ที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดย พระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลก อย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครู ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavā เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ Yo อิมัง โลกัง สะเทวะกัง สะมาระกัง สะพรัหมะกัง สัสสะมะณะพราหมะณิง ปะชัง สะเทวะมะนุสสัง สะยัง อะภิญญา สัจฉิกัตวา ปะเวเทติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โย ธัมมัง เทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเฌกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปะริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาตถัง สะพยัญชะนัง เกวะละปะริปุณณัง ปะริสุทธัง พรัหมะจะริยัง ปะกาเสติ ทรงประกาศพรหม จรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ตะมะหัง ภะคะวันตัง อะภิปูชะยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตะมะหัง ภะคะวันตัง สิระสา นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า หันทะ มะยัง ธัมมาภิถุติง กะโรมะ เส โย โส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษา และปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อะกาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตะมะหัง ธัมมัง อะภิปู ชะยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตะมะหัง ธัมมัง สิระสา นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเศียรเกล้า หันทะ มะยัง สังฆาภิถุติง กะโรมะ เส โย โส สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเณยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชะลีกะระณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตะมะหัง สังฆัง อะภิปูชะยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตะมะหัง สังฆัง สิระสา นะมามิ ข้าพเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเศียรเกล้า หันทะ มะยัง ระตะนัตตะยัปปะณามะคาถาโย เจวะ สังเวคะปะริกิตตะนะปาฐัญจะ ภะณามะ เส พุทโธ สุสุทโธ กะรุณามะหัณณะโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ โยจจันตะสุทธัพพะระญาณะโลจะโน พระองค์ใด มีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะ ปาปูปะกิเลสะฆาตะโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิ พุทธัง อะหะมาทะเรนะ ตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโม ปะทีโป วิยะ ตัสสะ สัตถุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โย มัคคะปา กามะตะเภทะภินนะโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพาน ส่วนใด โลกุตตะโร โย จะ ตะทัตถะทีปะโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโล กุตระนั้น วันทามิ ธัมมัง อะหะมาทะเรนะ ตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆ สุเขตตาภยะติเขตตะสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โย ทิฏฐะสันโต สุคะตานุโพธะโก เป็นผู้เห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคต หมู่ใด โลลัปปะหีโน อะริโย สุเม ธะโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิ สังฆัง อะหะมาทะเรนะ ตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิจเจ วะเมกันตะภิปูชะเนยยะกัง วัตถุตตะยัง วันทะยะตาภิสังขะตัง ปุญญัง มะยา ยัง มะมะ สัพพุปัททะวา มา โหนตุ เว ตัสสะ ปะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัททวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิธะ ตะถาคะโต โลเก อุปปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโม จะ เทสิโต นิยยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปะสะมิโก ปะรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธะคามี สุคะตัปปะเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มะยันตัง ธัมมัง สุตวา เอวัง ชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิ ทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชะราปิ ทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มะระณัมปิ ทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสสุปายาสาปิ ทุกขา แม้ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิ สัมปะโยโค ทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิจฉัง นะ ละภะติ ตัมปิ ทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธา ทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยะถีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทะนูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารูปาทานักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทา นักขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสัง ปะริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง ธะระมาโน โส ภะคะวา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้น เมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ เอวัง พะหุลัง สาวะเก วิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวัง ภาคา จะ ปะนัสสะ ภะคะวะโต สาวะเกสุ อะนุสา สะนี พะหุลา ปะวัตตะติ อนึ่ง คำ โลกล้วนชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงข้า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สุน สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา